Тавося гожумлӧн кӧдзыт да уль погоддя уналӧ не сьӧлӧмви, но эттшӧм луннэзӧ бура уджалӧны мошшез. Пасека вылӧ ветліс миян съёмочнӧй группа. Мошшес виллес тоже петны, виль мошшес. Вот тоже маточница. Вот это можно убрать на сегодня. Кудымкарын олісь Владимир Дерябин мошшезӧс вӧдитӧ 10 год гӧгӧр. Велалӧм ыджытжык воныссянь, ӧні и ачыс вермас лоны велӧтісьӧн. То, что пчела, кӧр пчеланас заниматься, обо всём забываешь. И уже только думаю о пчеле. И то, что на нервной почве, я это, ӧддьӧн бур, медбур лекарство, медбур доктор. Владимирлӧн пасека вылын 30 гӧгӧр мош чурка. Пырны ны коласӧ операторлӧ куш юрӧн да сьӧд рӧма камераӧн пасечник эз советуйт. Мошшез кӧть и занятӧйӧсь уджӧн, но тӧдтӧм отирӧс вермасӧ и чушкавны. То, что зэраӧсь, это бур, что зэрӧ, и после дождя сэтшӧм влажный воздух, это влажный воздух, а сія нектарсӧ буржыка ваявӧ. Сія мошыс буржыка уджавӧ. Тавося гожум мошшез понда Владимир лыддьӧ благоприятнӧйӧн. Одзжык нія бура ваялісӧ нектар делянкаэз вылісь. Ӧні лэбалӧны дзоридза ыббез да видззез вылӧт. Разноцветье кадӧ и маыслӧн кӧрыс ассяма. Разных цветов, например, кипреевая, чочкомыс, ӧддьӧн чочкомыс вермас, вот дикӧй клеверыс, вот это. Пчелаыс пырӧ, каждыйыс ноготокас вайӧ кытшӧмкӧ пыльца. Ӧтік мош чуркаын олӧны 50 тысяч гӧгӧр мош. Бур гожумӧ, шоныт погоддя коста, нія вермасӧ ваявны масӧ 100 килограмм гӧгӧр. Мед мошлӧ ӧктыны 1 килограмм ма, сылӧ колӧ вайны нектарсӧ 150 тысяча ноша. Аслас олан коста уджалісь мош лэбалӧ нектарла джын тысяча гӧгӧр да лӧсьӧтӧ дзир 5 грамм ма. 1 килограмм ма дорын уджалӧны 200 гӧгӧр мош. Тыра семьяын нія вермасӧ заптыны гожумӧн 200 килограмм ма. Так ме каждый вун с утра до вечера удивляюсь пчелаыс вылын. То, что нія по-своему каждыйыс уджавӧ. Кин нектар вайӧ, кин пыльца вайӧ. А кин и пытшкас нектарсис ма уже перерабатывает. Бӧрья кадӧ мошшез вӧдитӧны уна отир, а пасекаэз вылын дзир торья йӧз. Эд удж мошшез гӧгӧр не етша, да и тӧдны ны йылісь колӧ уна мый. Из округа ме натьтӧ ӧтнам веду дневник пасечника. Это пасечный, это специальная книжка, ветлечебница. Мошшезлӧн покровителлез Соловецкӧй Зосим да Савватий. Удж коласын Владимир лыддьӧтӧ ны йылісь святӧй гижӧттэз. Сія веритӧ, мый Зосим да Савватий отсалӧны сылӧ не дзир духовнӧя, но и зорӧтӧны зонкалісь хозяйство материально. Алексей Никулин, Юрий Сыстеров, Вести Кудымкар.